Djavadjavay a mapuljat, na makatinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kurintu a tjaivililj, imaza i tua 3 a suratan, imaza i tua 1 a karan, patje 4 a suratan, patje maza i tua 6 a karan. 哥林多後書3章1節到4章的6節。 Aki men a mikemudamudan anga uta a kipasemalamalaw a kimadju? A namaya tua zuma a inika nanguaq nu neka nu pinasatjanumun a vincikan tua sinikipakeljang katua zua nu vincikan a tigami. Tima mavan a namasan nia tigami a pasemalamalaw tua patjara tiamen, a sinivecik a pitua nia varung a kinljangan sa supui anga a nua timaimanga. Pai, linaluay mun a papacun tu marutigami anga mun ni Kilisitu a sinivecik tjanuamen. Au inika sinan ingkang a vencik, vincikan tua vavak nua valjualjut a Cemas. Inika pinitua qaciljay, pinitua varung nua caucau a vencik. A nia situlu a ivu a maya tucu. Ayatua nia pinaka tjai Kilisitu a paparangez a nia saluan tua Cemas. Tiamen inika manu izua nia caquan, a nia situlu a kipusengsengan, nia caquan na kemasi tua Cemas sakamaya. Ayatua mavan a Cemas a napapucaquan tjanuamen tu uri kipusengsengan tua patjara tjavaquan a sinipaqecez. Au aicu a sinipaqecez inika sinivecik sakamaya. Izua tjaljaparavacan a vavak a sinipakizang tjanuitjen. Ayatua azua sinivecik a pinenetj a kakudan, pinenetj sakamaya tua tja macay. Azua vavak mavan a papevaljut tjanuitjen. Pai, ka pagaugaw a Cemas tua pinenetj a kakudan, a sinivecik a pitua qaciljay, na mapacun a ligu nua Cemas. Saka kumalji a patje a selemaleman, azua zarzar a ligu i tua mudingan ni Mosi. Inika a namakayanan a pacun tua mudingan nimadju azua Israil a caucau. Tua a madilean, au maya tua zua a ligu nua zua a sipenepenetj tua tja macay a pinenetj a kakudan. Au saka kisiayanga a ligu nua pinavayan tucu tua tjaljaparavacan a vavak. Pai, nu kateliguan nua zua pinasusuan tua a sipenepenetj tua pasaliw a kakudan, ki tjaparavac anan a ligu nu pasusuan azua sipakanangua tjanuitjen a pinenetj nua Cemas, pinenetjan nua Cemas. Au nu patjara aicu azua na kateliguan ka tjaisangas na masan nekaanga nu ligu. A masan mavan azua tjaparavac anan a ligu. Ayatua nu izua ligu nua zua uri maqulip, ki tjaparavac anan a ligu nua icu a uri a kaizuazuan. Pai, izuanga nia puzangalan a namaya tucu. Manasika inika men a pupaivaitan a ivu. Au inika men a namaya tjai Mosi a pinaseleman a mudingan tua sikiqeluqelem tua inika sipacunan a patje vilivililjan nua marka Israil a caucau, tua zua patje a miselemaleman a teljar. Pai, a varung niamadju na maeceng tua kedrusulan, ayatua nu supuin a patje tucu a qadaw azua vincikan tua a tjaisangas a sinipaqecez katua Cemas, kamayanan a inurem, inianan ka sualapi. Ayatua nu na kiteveljanga tjai Kilisitu a caucau, mana na masualap anga. Ljakua a patje tucu a qadaw nu supuin a vincikan tua sinitulu ni Mosi, maru a pinaseleman anan a varung niamadju. Ljakua namaya tua sinivecik i tua sisiu a maya tucu. Nu na semiqayaqayaw anga a caucau tua Malailaing, masualap anga a urem inaya. Pai a Malailaing nu aya, mavan azua tjaljaparavacan a vavak a siayaya. Au nu nakizang a izainu a vavak nua Malailaing, ki masuqadjay izua a kemasi tua pasaliw. Au titjen a mapuljat, neka anga nu a siniurem tua tja mudingan, sa tje ka maru qailjungan anga a paqailjungan tua ligu nua tja Malailaing. A mavan azua ligu a na kemasi tua tja Malailaing a vavak, sa tje ka a mapavalivali tua tja sikanamayan tjaimadju a patjaparavac anan a ligu. Sauzayan a pinitjaladj tua djilung. Namayatucu a Cemas a penaula tjanuamen, sa ne paparangezi tua sengsengan, manasika inika men a namasuran. Nia siniveric anga azua a na seminiaq a qiljaqilja a kakudan. Saka inika men a penaqeteletelengan tua nia sikudan. Inika nia dukungen azua kai nua Cemas. Au lemaruay amen a pakeljang tua kaqulidan a tulu. Saka ulja men a pinakananguaq nua caucau anga. Ayaya men a i tjaiqayaw tua Cemas. A nia sinitjaucikel a napenakalevaleva a kai, nu kakipazangal a keljangen, ki amin azua a pasaquliqulip a caucau a mana inika kemeljang. A inika namasalu a vecai nua cemas nua i kacauan a ti Satan a varung, tua inika sipacunan tua teljar nua napenakalevaleva a kai a pateljar a ligu ni Kilisitu, a mamaw angata katua kinakemudamudan nua Cemas. Inika tiamen a nia sitjaucikecikel, amin ti Yisu Kilisitu a tja Malailaing a nia sitjaucikecikel. Au tiamen namasa ti Yisu a nia sikamasan sasekaulan tjanumun, ayaya men. Azua na pazazekatj tua teljar a pateljar tua selemaleman a Cemas. Pateljaran a nia varung tua nia sikeljangan tua pateljar a patjara ligu nua Cemas, a mavan a sinipapacun a pitua mudingan ni Kilisitu. Aicu a kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 除去心中的帕子。恐懼和恐嚇並無法為人帶來生命的改變，只有當生命轉向主，與主建立親密的關係，才能讓人的生命改變。 當基督徒除去心中的帕子，就能反映基督的榮光。身上的基督榮光將使人更認識主。Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我的生命是否反映基督的榮光？基督的榮光在我的身上帶來哪些改變？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnemen, saka kainuli. 上帝啊，求你使我更親近你，讓我的生命能反映出基督的榮光，使人因著我而更認識主。奉主耶穌的名求，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a namisaseljang a semupu, kilaruay tua kai nua Cemas, lja itjen a na tja kemeljang, tja pupicul, tja namakaya a masizua tua tja kineljangan, makaya a pateljar tua ligu nua Cemas tua timaimanga, a makaya sikeljangan tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw a papupicul. Saka maljimalji, ladruq aicu a tja sinupu, ljakua ki tja galjuin a lemangeda, saka nu izua inika namaljenguaq a ku sinisupuan, lja mun a na pazekatj anga mapuljat, aya ken a pasemalaw. Lja itjen a na suljivatj tucu a tja kinaqadavan. 大家平安。